माका नारी बाहिरणन से नी को निकटवी। राते मच्छर परेशान कर दे ने दने माक्का। आदमी हुए तो हुए कदी। अरे नहीं जाओ रे, नहीं जाओ। कई लेवण केवड़े रामा मुंडाती। ई मच्छर ने माक्का। जात ज खराब है या तो। देवू, ए देवू। अबे फेर कोई आई गयो। अतरी देर माक्का नींद नी काड़ा दे रहा था, ने अबे फेर कोई आई गयो। ए देवू, उठी जा। अरे कूण है? अरे चो। अरे मारकन कई कोनी। अरे चोर, मारकन थी कई मत ले जाजो। अरे क्या चोर? मूं हूं, मूं। ओ सोदरी बा, थे हो कई? ए तो पूरू बोलिया करो नी। चो कई रुकी गई लेवन क्या? ए भाई, मारी फाटी ने दो वई गी थी ना। अरे यार, गलती वई गी यार देवू। कई काम है? कई लेवन उठाड़े मने? हाँ, बढ़िया हपनो देखी रो थो, एक माकू ने मच्छर लड़ रहा था। लड़ई भी नी देखवा दीदी। अरे यार देवू, मारे कई नी, अन्या मंडी यार, लसण री गाड़ी लगाड़नी यार। अच्छा, गाड़ी लगाड़नी कई? हाँ यार, आज ज लगाड़नी, अन्या पीटा लसण री। हाँ, आज लागेगा। आज मारे मंगलवार रो व्रत है। बुधवार रे दन मंगलवार रो व्रत। ऊ मारे कैलेंडर में एक दन पाछे साले। अरे यार, लई जा रे, मजाक मत कर ने। साल, साल, घरे दानक्या खोटी वई रहा। ऊ मन मालूम कोनी। आज मारे छुट्टी रो दन है। एक तो मु नींद भी आज रे दने ज काड़ू, मंगलवार रे दन। ने आज मारे व्रत भी है। अने ते मु नी आई रहूं। साल रे, कई वे व्रत है तो? गाड़ी थारे कई काम तो थोड़ी करनू, खाली बैठो बैठो गाड़ी चलानी है। हाँ? नहीं, हवेर मां राशि भाई तू कि आज के दिन भूखे पेट अगर वाहन चलाया है तो दुर्घटना हो सकती है, इसलिए वाहन संभाल के चलाए और भूखे पेट ना चलाए। अरे तू कई ना बाबा रत्ता में गयो रे, कई नी वई तो। अरे वेयो थड़ान के मालूम, थड़ा जिंदगी में कदी टीवी देखी कि नी देखी? खाली रामायण ज देखी वेगा, वेरे बाद तो कई नी देखी वेगा टीवी। हाँ, वेरे बाद तो खाली एक पिक्चर देखी थी, वा भी सीताराम दर घरे ज देखी थी यार। अरे बेटा, थे तो दोई कंजूस था, दोई भाई। घरे टीवी लगाड़ो कोनी एक भी। बड़ा सोदरी भी कंजूस, ने छोटो सोदरी तो महा कंजूस। अरे बेटा, घरे टीवी लगाड़े कोनी, दूसरा में जाई जाई ने देखे। ए, छोड़ रहा है टीवी री बात, एक काम कर, सा पाई दूंगा मु दो कट, ने भूको पेट भरी तो कुपेट हो जाएगा। सा। ए, सा थी के पेट भरे रु कई, फरारी नाश्ता करे तो आई जाऊं। सा पाऊंगा दो कट, पीणी वे तो पी ले, नितवा। हाँ जो तो फेर मु नी आई रो, जाओ दूसरा ने किन कर लीजो। अरे देवू, गलती वई गी रे, साल मिक्सर के फरियाली खवाड़ दूंगा 10 रुपया री। ए, 10 रुपया फरियाली में कई भूख मिटी री कई? 50 रुपया फरियाली 1 किलो देवाड़ी जो, एक काम कर दो मन। अच्छा, 1 किलो फरियाली में भाड़ू तो लेगा के? डीजल के थान घर थी भराओगा, थानो पेट्रोल पंप है, भाड़ू नी देगा बढ़ाई। अरे यार, पाछे तने 1 किलो फरियाली देवड़ो, ने भाड़ू भी ले तो यार, यो थोड़ी पूरवेगा यार। अरे नी पूरवे तो जाओ यार थे यार। वाह, जद जाऊं यार। चौधरी बा, राम राम। हाँ टिंगू, कई चल रियो? बढ़िया? हाँ, सब आपरी कृपा है चौधरी बा। अरे यार टिंगू, एक काम थू यार। बोलो न चौधरी बा, कर दांगा काम तो। अरे ता पिकअप नवरी वे तो यार, मां लसण लई जाणी यार मंडी। हाँ, नवरी ज है, चालो घरे लई न आऊं मु, भर दीजो, दाणक्या कर लीजो बस। वा तो एक काम कर, तू घरे लई न आ जा। हो, लई न आऊं मु। वाह देवू, कई बात नी, अभी मली गई, वाह। वाह, मली गई तो। मारो दन बोट करियो न्या, नींद नी काड़ा दीदी, जाओ अबे। मारो हपनो तोड़ी दो, माकू मच्छर लड़ रहा था, आगे कई वयू मालम नी पड़वा दीदी, जाओ। हो।